Junu bí বোৱাৰী géla ইমান কষ্টৰ মাজতে bí. Hello guys, appíngém kumríksudung. Silo ngolu okkom idune, sa kangkítoka. Mamaké ísíng binamdém ledung. Lakhpoti. Lakhpoti. Lakhpoti, lakhpoti ene, lakhpoti ene. Lakhpoti. Lakhpoti. Lakhpoti bele. Lakhpoti isi. Ngok hiro dé takbila dung ngolu éna, photo maripé émna gíyadung sé ngolu ali rui so. Ali rui so, bari so. Sa purde protein paidu. Iman film bo lapa ora puna. Bolop karon to parbot pai mane. Okko amíngé so, okko ísíng amíng sok amindém no kindang ne? Mama. Sok amindém mama ísíng émna ngo minlíkta. Mama ísíng, karon mama bidak, ledang na. Mama ísíng. Guys, supak bulu ako soi jupak bita. Ngok, ngok. Baru ísíng amíng binamdé yurang né aimapé dumang. Ísíng amíng sim sim letokuma bottu tani yé. Ngokképé aidung baru, sa karo ísíng ni, ngok botu aru lete mikpé sa inai ísíng kídí lelík pé. Ek jupa ika bai. Ek jupa iko. Amiké baima, ngok kintu aidung. Aidung ai. Ngokképé aidung. Ísíng rakap gubekto mangsém. Ísíngko bombitak mama. Aipé aidung. Émbila sok aminé ngokké ami okkom nai lurak lumang, to kinmang, kintu ngokké mama ísíng. Mama ísíng. Mama ísíng nikta bo silok lokké. Odokké guys, bím aru dém tatmotung, bím ngo lemodung, odokké silo ngolukké photo marilangka émna. Appíng ngolum lulíktang éna, soi jupa ngolu gabet gabet photo maripa aé, ngosin mariyé. Bím lemopodu bona ngo mariyéku bona ngo. Lete lete le doya mélo mama marpada. Ísíng amíng leya mélo asin mépoda. Alo gégansuyo. Ménam no dunggéla duyo. Unsé kangkanan tiné kedi kosin salung ai. Number 5. Muita mongol nolo mapangal lengkanbiyéku mamak siné sai. Poisarém padaggom pamanggom sin sé ngoluk ísíng amíng sé turmilo ai dai. Poisa lagima bo, mama ísíng pada. Muitan jada lang. Sé kai ko mutar. Sém ngolu good party ném bipam nari bul parikan nai, okko légang, okko légang kap pari dai. Ele nursery pari dai. Anné dokkula mata kopang amíng kosin mitur kutum ko ngolu ko longko so dukan sub guné ko taniko lelíkbitakai. Émpé andar do bunna mata bí jogom bidak do bo. Ísíng amíng lela aya mépo mépola, aina mépo mépola. Muta mogel ugyu modo tela dulang, aina mépo mépola. Okkom idun? Sa mama kalang, mama ísíng néré so. Mama ísíng. Mama ísíng. Aipé letok dei. Ledung guys. Turmilo aidubo, appíngé turkalangka émna kumbilang luna ma sémpé. Sémpé. Kapé? Sémpé. Sémpé kumbilang. Mamaké ísíng amíng photo maridung guys supak. Maritíl dubong dubong, এইবাৰ mari tera bopé poisa biyé bomdé August so. Actually এইবাৰ sé sorkar sé ainé agerém gertung. Karon ísíng amíngém bidak, খৰালি season to leto émna bidak, kintu sé rainy season so, supak pédong odé airetu, sé সময় so jodi lemílo kangkanopé aidak. So ragama kangkítoka, supak ngok ísíng amíngém lengabtobong. Ísíng amíngém lengabtobong, appíngé kapé katoji, appíngé like, comment, share bilangka, appíngé channeldém subscribe bilangka. Odokké ragama appíngé ngok Facebook pagedém sin appíngé follow bilangka. Tobo kangkanné ísíng amíng sé kangkíto. Aipé kangkanné ísíng amíng sok amindém kinmang, émdaggom sin mama bí bitung, letobona. Aipé mépodung silo ísíng amíng sém lepala. তো গতিকে nolu ampai kindupé India sok Rajasthan Piplantri émnam jaga dok যিটো history, aru history dém nolu ampai kindupé, appíng kindupé, ísíng amíng kamang kolo Piplantri émnam jaga dok অঞ্চল kapé ikaji. গতিকে net lo padak, nolu ampai appíngé kala kindupé. গতিকে তো ísíng lenam sé aipé ainé ageré, ísíng kídídém legela kangkanopé turmopé lagidak. Karon poisa légang ísíng sém lepé lagimang, ngoluk jibon sok légang ísíng kídí sém kangkanopé lepé lagidak, karon nolu ampai appíngé kindak যে গছে আমাৰ, মানুহৰ এটা প্ৰাণ, গতিকে sém appíngé turmopé lagidak émna mélíggela শেষত ngolu অসম চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰলৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰোঁ, কাৰণ ísíng lenam sé ভাল এটা পদক্ষেপ আৰু sé ísíng kídídém যে গোটেই মহিলাসকলক উদ্যোগ লৈ lemoduné. Sé sorkar sopé ngolu many many thank you. গতিকে sémpiné ainé project ko lala আৰু ísíng amíngko legela ngoluk জীৱনটোক, ngoluk পৃথিৱীক সজীৱ কৰি ৰাখিবৰ কাৰণে nolu যিটো পদক্ষেপ লৈছে, সঁচাকৈ শলাগ ল'ব লাগিব। গতিকে nolum ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ চৰকাৰৰ পৰা। Thank you. Odok শেষত সুবিধাৰ্থে ngolukké sé Junu Pegu Vlogs, popéké channel bíkké aimapé ikang. তো delete kang, kapé delete kason, technical এটা problem হ'ব পাৰে। গতিকে sé নতুনpé supak আকৌ Junu Pegu Vlogs émna idungku. Sé channel sém appíngé ayapé lagidak Mising réngamé. তো মিচিং বুলি নহয়, সকলো মানুহে, séko séko kaduji appíngé সহায়pé lagidak. গতিকে Junu bí বোৱাৰী géla ইমান কষ্টৰ মাজতে bí YouTube ko আৰু যিটো জীৱনৰ কাহিনী বা okodém kam bodakji léngkantíl duyé, aru léngkannam édak. গতিকে léngkanna dudak, তো সকলোৱে আশীৰ্বাদ কৰিব, মৰম কৰিব। লগতে channelém appíngé subscribe bilangkuka, like, comment সকলো share কৰি ajoko develop molangkuka émna. Takam nopé kumpadung, লগতে আৰু sé channel sopé ngosiné gíyangkumara lakuin. তে প্ৰথম silo gíyadungku, গতিকে ngosin silo airupé mépodung, mépodaggom sin takamém kumpénam péidung. Takamé appíngé ayabila ajoko bík channelém séko kabegyékuji appíngé subscribe bilanggela, ajoko talé sopé bosabilangka émna takam nom kumrík sudung. Bye bye.